قلات میں سبزیوں کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئیں۔ ٹماٹر کی اونچی اڑان، فی کلو 200، 250 تک جا پہنچی۔ بھنڈی 200 روپے کلو، مٹر 300 روپے، گوبھی 150، لیمن 100 روپے پاؤ، کھیرا 200، گاجر 150، پیاز 100 روپے کلو، جبکہ چھوٹا گوشت 1100 سے 1300 روپے فی کلو پہنچ گیا۔ لوگ مہنگائی کے سبب پیٹ کاٹ کاٹ کر جینے پر مجبور ہیں۔ بیشتر گھرانے ایسے ہیں جہاں مہینے کا اکٹھا سامان لانے کا رواج دن بدن ختم ہوتا جا رہا ہے۔ قیمت ملاکہ اول 50 آ ملاکہ، داسہ کرے ننے 100 روپیہ ملنگ۔ نن داسہ پکوڑاک حیران ہمو کن، داسہ پٹاٹہ والا نن ہلکن 60 روپیہ ہلکنے۔ داسہ غریب بندغ 120 آ ایترے۔ نن حیران ہمو کن سی ءِ تو پورا کین، پٹاٹہ ءِ پورا کین۔ ننا غریبی نا ہچ داسہ گنجائش نا برابر تمپنگ، نن حیران داسہ دیر توار خلے۔ یہ پین چکا کہ سب ٹماٹر سبزی راستا اسٹ تو پورا آسمان سر مسنے۔ گڑا سبزی کپے سے۔ غریب نا دیہاڑی اس، دیہاڑی چار دے پکو ہراڑے پورا کے، ہراڑے ہلنگ کے، ہراڑے گڑا یار گڑا تینا ہنا نے کرے آسمان سر مسنے۔ ٹماٹر والا نے 50 روپے کلو ملاکہ، داسہ 200، 250 روپے کلو ملنگٹی ءِ۔ توم 500، 600 روپے اس اندر، فروٹ ہر گڑا مہنگا۔ خریداری کہے ٹماٹر قلات ءَ ملی بیا والا نے 50 روپے اس کو نا، داسہ 200، 250 روپے کلو ءِ۔ او مختلف جگہ ریٹ ءِ، 250 کسنا، 300 کسنا، 200، ہزار گڑا مہنگا مسونے، زیادہ نہ غریب بندہ ہوں، زیادہ نہ چاپ کے گزارا منی گٹن زیادہ بولنے لگا، اس کا مہنگائی مختلف۔ مالا ٹماٹر 50 روپیہ، داسہ 200 روپیہ، اسہ دکان آئے نا 150 آتے گا، 200 آتے کا، چاہے ایلو دکاندار آ کمن کرو۔ تو باید نن حکومت آن ہندا گزارش کینہ کہ بھئی غریب طبقہ نا خیال ءِ۔ داسہ اسہ ریٹ اس تخے یا کہ 60 روپیے، 80 روپیے تو باید غریب آ کل بیچارہ کمو 60 روپیہ نا۔ داسہ اسہ جاگہ دکان آ 200 اٹے، اسہ ٹا 60 اٹے تو گڑا ہمو گڑا متو نا۔ تو باید ایلو نے فاتحہ ہم باید حکومت آن ہندا خواست کہ بھئی دافتے توجہ ایتے۔ غربت کے ہاتھوں مجبور عوام اور روزمرہ کی ضرورتیں روزانہ ہی کی بنیاد پر کمانے والا دیہاڑی دار طبقہ مہنگائی کی اس چکی میں سب سے زیادہ پسا ہے۔ مہنگائی کے بے قابو جن نے غریبوں کا جینا محال کر رکھا ہے۔ آسمان کو چھوتے ہوئے مہنگائی، بھوک و افلاس اور انتہائی شدید قسم کی غذائی بحرانوں کی وجہ سے دو وقت کی روٹی کھانا مشکل ہو گئی۔ انتظامیہ اداروں میں موجود پرائس کنٹرول کمیٹیاں بھی مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں ناکام دکھائی دیتی ہے۔ کیمرہ مین یاسر زہری کے ساتھ امجد سلامی، وش نیوز، قلات۔